Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se araŋ wane WhatsApp ra, mate kaŋ cine hala ni ga vocal samba bora se, mate kaŋ cine ni ga te ka vocalo hangan, hala ni du erreur vocalo ra, wala ni mana du a ra erreur. Da ni na vocalo hangan, da ni du a ra erreur, ni di wo-din ni g'a tuusu, ni si yadda a ma koy, ni ga ye ka te itaji. To, insha Allah, iri ga cabe araŋ se fondo yaŋ kaŋ araŋ gana, kaŋ araŋ ga vocalo kaŋ ni go ga te bora se, ni g'a hangan jina, kala da ni n'a hangan ga ma samba bora se. Iri ga bay kaŋ fondo kulu kaŋ si no, ni ga gana kaŋ ni g'a hangan. To, insha Allah, hunkuna iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te. Iri ga ŋwaaray araŋ ga mo, video kaŋ iri go ga samba, bora ma kay ka video guna, kala a ma kubay. Zama a ga hin ga te haya kaŋ iri ga ba iri ma cabe araŋ se, a ga hin ga te ni wane to ka ni ma video haŋ kaŋ boŋ iri go ga ba iri ma video salaŋ hinne, ni wane ka hinne, ni na video kokore, mana kay ka di bindo, mana kay ka di bananta. Yaadin ga ni di ni si faham da haŋ kaŋ boŋ iri na video te. Iri ga ŋwaaray ma alfarma da ni mana naanu iri se abonnement, ni ma naanu iri se abonnement, ma video partager ni wane ɲa ka fo sina groupey ra, kaŋ ra araŋ day ga groupey ra kaŋ ra i ga yadda i ma hay fo samba, ma i samba noodin. Da ni di ni na video guna a ga kaanu ni se, iri ga ŋwaaray ma naanu iri se like, ma kambe ɲawo din kaŋ go ga guna beene, ma naanu iri se. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ iri furo iri wane WhatsApp ra, sohõ iri ga ba iri ma vocal te. Iri ga bay waati kulu kaŋ cine ni ga ba ma vocal te, da ni ka neewo mate kaŋ nangu kaŋ i ga vocalo te ya-cine, da ni na candi ya-cine gaayi, ni ga di a go ga compter ya-cine. Sohõ za ni to ga ka ni naanu neewo nangu kaŋ ni go ga di wo. Za ni to ga ka neewo kaŋ ni go ga di wo, za ni na naanu hinne, a ma ye ma taŋ vocalo ga koy. Ni mana bay, neewo za ni ka neewo mo, neewo mo, iri ga bay kaŋ za ni ka kaŋ naanu hinne vocalo ga parti. To, insha Allah, iri ga te, yaadin ga mate no ni ga te ma vocalo hangan kaŋ ga naŋ bora ma si bay? Nga no iri ga cabe araŋ se, insha Allah. Za sintina day ni ga di ni wane cellulairo, ni ga di ni wane haray kambuwa kota, a gonda nangu kaŋ da ni naanu ya-cine minimize. Minimize no ni ga te, sohõ ni ga ka ne haray ni wane kambe ŋwaaro haray, afooyaŋ mo kambuwa do haray no. I boobo kulu ngey wane kambuwa do haray no a go. Sohõ da ni wane nangu kaŋ day ni wane minimize go ya-cine, za ni ka ya-cine, ma naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine hinne, ni ga di ni fatta a ra, sohõ ma ye ka furo a ra ya-cine. Sohõ za ni furo a ra ya-cine, ni ga di a ga stopper ya-cine mate kaŋ cine day a go ya-cine hinne. Sohõ ni ga ka neewo, nango kaŋ ni go ga di neewo. Neewo kaŋ ni go ga di neewo, neewo kaŋ ni go ga di bouton ize alhaalo kaŋ ne, akwati ize alhaalo kaŋ ni go ga di neewo wo, nga nda neewo hinne neewo, sohõ ni ga ka neewo kaŋ naanu ka hangan ka ma, hala ni du a ra erreur wala mana du, nangu kaŋ ni go ga di wo. Sohõ iri ma naanu araŋ ma. Vocalo te ya-cine, da ni na candi ya-cine gaayi, ni ga di a go ga compter ya-cine. Sohõ za ni to ga ka ni naanu neewo nangu kaŋ ni go ga di wo. Za ni to ga ka neewo kaŋ ni go ga di wo, za ni na naanu hinne, a ma ye ma taŋ vocalo ga koy. Ni mana bay, neewo za ni ka neewo mo. Neewo mo iri ga bay kaŋ za ni ka kaŋ naanu hinne vocalo ga parti. To, insha Allah, iri ga te, yaadin ga mate no ni ga te ma... To, mate kaŋ cine araŋ ma, mate kaŋ cine vocalo go da. Sohõ mate no ni ga te? Sohõ ni na hangan ka ban, ni di a ga haw hinne, ni ga ka neewo ma samba. Ne nangu kaŋ i ga samba, wala binde neewo akwati ize cira kaŋ ni go ga di wo, ni g'a naanu ya-cine, ni ma tuusu ya-cine. Da ni di mate kaŋ cine a go da, ni g'a tuusu, ma ye ka tajandi. Insha Allah, mate kaŋ cine i g'a te da no, iri ma ne araŋ se, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.